Ki pada mamminasa ri bajia, ri kamina matenea, naki minasa haji, pada haji, punna koriki sipahuaki tallaki, bettuanna sipahuaki, punna kodi sipakahajiki. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Itte ngasenna pidaku battu ri Bulukumba, talia yaki tumarai, sitapai sipakalampuki, sipaingaki punna takkalumpaki. Terima kasih banyak, nakke minni tukamase-masea. Nikua i Bolo, amanna Tamri, sipaingaki punna la takkalumpaki bisa, sipatalunangiki punna la talinguki. Tabe silompoa patonganna, oh anakku, nai mako, kupalisa kori baringan si bapakku nakku, kupasida kori dasir si bapakku, alala kori ata si paruku pemase-mase. Injo le ata, turunanna toa, sumula tana, batu ri neneta alaihi salam. Ulanta lalaki, sila lohea anakku. Gitte pana dua pana lanri kalukulohea. Igitte pani kamudina, alala. Rise biasa apa kau ngarang. Nai mako. Sisekko kualannu. Lalako alisa kunu baringanna. si bapa, asido kulaku dasar si bapa. Alala kuri ata si pau. Sisekko. Riwete tangaya, sangga jare, sekko ngase, iyo rindu, sekko ngase bijannu, rappungi punna rie la tapela anakku, bija-bijannu, anrai sumanrikang, mati-mati punna, makasih ya Allah, ate kuni, asar barakka, turarakna, lakonakka konakku, asido mako, ina lekang kunakku. Nalleko, nagarai ananakka. Terima kasih banyak ya Allah. Itte ngasenni yang bimbing rindu kamanakannu, bijojanu, ali-ali. Tamperayannu. Tampera nakke. Teppa pacarana. Lebih tinggi daripada kau nak. Terima kasih. Dinging ere anakku. Dinging apa pakalabinanku. Tak bukan itu anakku. Tak banyak. Dek, Pak. Assalamualaikum. Nah, ini dia. Nah, ini dia musalanya Sapokku Silo.